جی، ویلکم بیک۔ جی ناظرین، بریک توں بعد اساں واپس آ ڳئے ہیں۔ ڈاکٹر عمر فاروق صاحب میݙے نال موجود ہن۔ ڈاکٹر صاحب، سب توں وݙی ڳالھ تے کہ اگر میں دھرتی کوٹ ادو دی ڳالھ کراں تاں کوٹ ادو او سرزمین ہے کہ جئیں پٹھاݨے خان جیسی شخصیت کوں وی جنم ݙتا، کہ جئیں ورلڈ لیول دے اتے کوٹ ادو جیسے شہر کوں متعارف کروایا۔ اور ایویں ہی بہت سارے ٻئے لوگ جیڑھے کہ ہر شعبہ جات دے لوگ، جیڑھے ہر شعبے دے وچوں ہک نہ ہک ایسا پتر پیدا تھئے، ہک نہ ہک ایسا جوان پیدا تھئے کہ جئیں پاکستان دا نام بلکہ پوری دنیا دے وچ کوٹ ادو متعارف رہی ہے۔ تاں کیسا فخر اور کیسا پراؤڈ فیل کریندے وے کہ تساں اوں شہر دے رہݨ آلے وے جیڑھے شہر دا پٹھاݨے خان صاحب رہݨ آلا ہے جی؟ سر، میں تاں ایندا عینی شاہد ہاں نا، پٹھاݨا خاں، کیونکہ میں جس ویلے پاکستان توں ٻاہر دنیا اچ ڳیاں اور خصوصاً ہند و پاک دے لوگ، برصغیر دے لوگ جیڑھے اردو سمجھدن تاں انہیں کوں جلے اساں ݙسیندے بھئی تساں کتھوں آئے ہو؟ بھئی اساں کوٹ ادو چوں۔ کوٹ ادو کتھاں ہے جی؟ جتھاں دا پٹھاݨا خاں ہے، کیونکہ پٹھاݨا خاں تہاݙا تعارف ہے۔ رابطہ، رابطہ ہے، بالکل۔ پٹھاݨا خاں تہاݙا تعارف ہے۔ میکوں بڑا فخر محسوس تھیندا کہ انڈیا دے دوست ساکوں جس ویلے اساں آؤں ہا، انڈین دوست، بنگلہ دیش دے لوگ اور جیڑھے ساݙے کلاس فیلوز ہن، او ساکوں اے سوال کرن ہا، او آہدے ہن بھئی ویندے پئے، یار پٹھاݨے خاں دیاں کیسٹاں کی ݙیوائے۔ سمجھدے پئے؟ بڑا فخر محسوس تھیندا۔ اور ایویں ہک ٻئی ہستی کوٹ ادو دی، مولانا عبدالعزیز پرہاڑوی رحمۃ اللہ علیہ، جیکوں جیڑھا ہک دور یعنی کہ عالم دین اور ہک ٻہوں وݙا حکیم اور ہک ٻہوں وݙا استاد اور کوٹ ادو دی پہچان علامہ عبدالعزیز پرہاڑوی رحمۃ اللہ علیہ، جنہاں مصر دے وچ درسگاہیں اچ، یونیورسٹی، جامعات اچ کتاباں پڑھایاں ویندن، لیکن ساݙے کولوں بدنصیبی ایہ ہے کہ میکوں جتھاں یقین کر کے میں سیاستداناں کوں ذمہ دار سمجھداں، اتھاں میکوں اپݨے وسیب دے لوگیں تے وی بڑا ݙکھ تھیندے کہ اساں جݙݨ وی متاثر تھئے ہاں، اساں ڳودے توں تھئے ہاں۔ کیوں جو ڳودے نے بڑا خوبصورت کم کیتے ساݙے پچھلے 75 سال اچ کہ ساکوں تعلیم کولوں محروم رکھیسی، ساکوں تعلیم کولوں دور رکھیسی اور نہ تعلیم ہوسی تے نہ انہیں کوں شعور آسی اور نہ اے سمجھ سڳسن اور نہ انہیں کوں اپݨے حقوق دا پتہ ہوسی۔ اے تاں جیوں جیوں تعلیم آندی پئی ہے، شعور آندا پئے تاں لوگیں کوں اور خصوصاً وسیب جاڳدا پئے، کیونکہ ہݨ ساکوں پتہ ہے کہ جیڑھے پہلے 25 آئین دیاں شقاں ہن، 25 آئین دیاں پہلیاں شقاں، او عام آدمی، غریب آدمی دے بنیادی حقوق دیاں شقاں ہن، جیندے تعلیم ہے، صحت ہے، انصاف ہے اور انہیں دی جان و مال دا تحفظ ہے، لیکن بدقسمتی کہ سرائیکی وسیب دے اندر جے تعلیم کوئی نئیں، صحت کوئی نئیں اور ساݙے لوگ اتھاں کوٹ ادو دے اندر خصوصاً اور جیویں اتھاں کوئی ہسپتال کوئی نئیں اور اتھاں جݙݨ وی ساݙا کوئی مریض آئے، اوکوں سدھا آہدن بھئی نشتر گھن ونڄو اور او چناب والی پل تے مر ویندے، اساں اپݨا مردہ واپس گھن آندے ہیں۔ میں تاں اے سمجھداں کہ میݙے سرائیکی وسیب دے جیڑھے نمائندے ہن سیاسی، اے ساݙے اے اموات دے ذمہ دار ہن۔ انہیں ساݙے سوچ دے قتل کیتے، انہیں ساݙے نسلیں دے قتل کیتن۔ میں سچی ڳالھ ہے کہ اے شے ݙیکھو، اساں مسلمان ہیں۔ حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم دا کوئی قدم، کوئی فرمان حکمت توں خالی کائنی۔ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمائے کہ علم حاصل کرو چاہے چین جانا پڑے۔ اڄ کولوں 14 صدیاں پہلے آپ صلی اللہ علیہ وسلم دا فرمان کہ علم حاصل کرو۔ اور ساݙے سرائیکی خطے کوں ایں علم کولوں محروم رکھیا ڳئے، کیونکہ انہیں کوں پتہ علم روشنی ہے، اور جݙݨ وی روشنی آئی، شعور آسی اور ساݙی او روشنی جݙݨ وی تھئی، ساݙے کالے کرتوت سامݨے آ ویسن۔ اور انہیں ایں ڳالھوں ساݙے وسیب دے اندر کوئی یونیورسٹی، کوئی تعلیمی ادارے اتھاں نئیں آوݨ ݙتے، لوگیں کوں تعلیم کولوں محروم رکھے، ایویں صحت کولوں محروم رکھے۔ ساݙے پیاریاں دے اموات تھئن ساݙے سامݨے، اساں انہاں دا علاج نئیں کر سڳے، علاج نئیں کروا سڳے، اوندے ذمہ دار ہن اے ساݙے۔ میکوں ہک بندے آکھے، اوں آکھے سئیں ساݙا جیڑھا پچھلا ایہو تحریک انصاف دا دور گزرے، ایندے اچ او جیڑھا ساݙا موجودہ نمائندہ ہئی، او وزارت وزیر ہئی تاں سئیں او پاسپورٹ دا دفتر گھن آئے۔ او 2023 سئیں ہسپتال گھن آئے، آکھے تساں تاڑیاں مارو۔ میں آکھیا میݙے کولوں نی مریاں۔ میݙا اے پچھلے چار دہائیں کولوں اے خاندان ایں شہر دے اتے مسلط ہے، ایں شہر دے اتے او نمائندگی پیا کریندے، جیڑھا ایں چار دہائیں اچ میݙے لوگ موئن، انہاں دا ذمہ دار کون ہے؟ کہ میں 2023 اچ جلے چندر دے اتے لوگ ویندے پن گھر وساوݨ، مریخ دے اتے سوچیندے ٻیٹھن گھر وساوݨ دی، اور میں تاڑیاں ٻیٹھا ماراں پاسپورٹ دے دفتر تے، یا ہک ہسپتال آ ڳئے میں اوندے اتے تاڑیاں ماراں ٻیٹھا۔ میں تاں انشاءاللہ اگر اللہ میکوں موقع ݙتا تاں میں تاں سمجھداں میݙے وسیب دے اے ذمہ دار ہن، میݙے وسیب دے محرومیں دے ذمہ دار ہن۔ میں تاں انہاں کولوں او جواب گھنݨن، میں تاں اپݨے وسیب دے نوجوانیں کوں اے شعور ݙیوݨے کہ ساݙے محرومیں دے اے ذمہ دار ہن کہ خدا واسطے میݙے کولوں تاڑیاں نہ مرواؤ، میݙے کولوں کوڑیاں تاڑیاں ہݨ نہیں مرویندیاں، وقت اوور تھی ڳئے۔ ڈاکٹر صاحب، ہک بڑا وݙا سوالیہ نشان ہے کہ کوئی بھی بندہ سیاست وچ آندا ہے، سیاست دے میدان دے وچ، تے اوندا خاص طور تے میں سرائیکی دھرتی دے لوگاں دی ڳالھ کریساں، سرائیکی دھرتی دے وسیب دے لوگاں دے، وسیب وچوں کوئی بھی نمائندہ میدان عمل دے وچ آیا تاں اوندا نعرہ ہوندا ہے کہ میں وسیب دے لوگاں واسطے سوچیساں، میں ایں دھرتی واسطے سوچیساں، میں ایں خطے دی محرومیاں دے واسطے سوچیساں۔ لیکن جݙݨ او اتھوں الیکشن جیت تے ویندا ہے تے او ہوں ہی پارٹی چ ویندا ہے، ہوں ہی جماعت دا حصہ ونڄ کے بݨدا ہے جیندے منشور دے وچ سرائیکی وسیب دا ذکر ہی کائنی۔ او پیپلز پارٹی ہووے، او نون لیگ ہووے، او پی ٹی آئی ہووے، تساں کیا سمجھدے وے کہ اگر تساں الیکشن جیت ویندے وے تاں تہاݙے کول پلیٹ فارم تے کائنی، تہاݙے کول پارٹی تے کائنی، تساں کلھے بندے ایں خطے دی نمائندگی اتھاں دیانتداری نال کر سڳسو؟ سر، سب توں پہلے تاں میں بالکل 100 فیصد تہاݙے نال متفق ہاں کہ ساݙے وسیب دا نمائندہ جلے پہلی دفعہ لاہور ویندے، اوندا دماغ ہی خراب تھی ویندے، او تاں لاہور وچ گم تھی ویندے۔ لیکن میݙی خوش قسمتی ہے کہ میں اوں ویلے لاہور یا دنیا ݙٹھی ہے، جیرھلے اے شودے شاید انہیں دے آوݨ والیاں نسلاں حالی اتھائیں ٻیٹھیاں ہن تھیاں، اور اوں ویلے اے خواب ہن۔ تاں میں اوں دھرتی، او علاقے، او جنگ میں بغیر کہیں عہدے دے لڑ کے آیاں، اور انہیں لوگیں دے خلاف لڑ کے آیاں کہ وزیر اعلیٰ اوں ویلے شہباز شریف ہا، اور اے بدمعاش وزیر اعلیٰ مشہور ہا، لیکن ساݙی جیڑھی ینگ ڈاکٹر دی جدوجہد ہئی، او لاہور دے اندر ڈائریکٹ پنجاب حکومت دے ہی اچ ہئی، انہیں دے غلط پالیسیاں دے خلاف ہئی۔ تاں میں انہیں کوں، انہیں دے پیچ کوں ڄاݨدا، لاہوریاں دے، یا جیڑھے ساݙے اتھاں حکمرانی کرݨ والے لوگ ہن، اور میں انہیں دے نال آلریڈی انہیں دے پالیسیاں دے خلاف انہیں دے نال میں انہیں جدوجہد کر کے آیاں، میں انہیں لوگوں کوں سمجھداں، اور میں اپݨے وسیب دے محرومیں دی جدوجہد انشاءاللہ بہتر طریقے نال کریساں، کہ میݙا ماضی گواہ ہے۔ ہک ݙوجھی چیز، لوگ ڳالھیں کریندن، میں پریکٹیکل کیتے، میݙے کولوں کوئی عہدہ اڄ دی ݙینہوار تک کائنی، اور میں جیڑھا کجھ کیتے میں اپݨی ذات واسطے کیتے، کیونکہ کجھ چیزاں جیڑھیاں دنیا واسطے ہن اور کجھ تہاݙی آخرت واسطے ہن، اور میݙا ایمان ہے، میݙا یقین ہے، تہاݙا او کم جیڑھا تساں اللہ دی ذات واسطے پئے کریندے وے، او تہاݙی آخرت واسطے، اور اوہو کم جیڑھا تہاݙی آخرت واسطے، او تہاݙی ذات واسطے۔ باقی جیڑھا کجھ اے دولت کٹھی کرو، شہرت کٹھی کرو، ایں دنیا اچ رہ ویسی، او تہاݙی کائنی، اور کوئی پتہ کائنی کہ اساں ایں انٹرویو دے بعد اساں ایں انٹرویو کوں ݙیکھ سڳوں۔ میݙا ایمان ہے کجھ چیزاں جیڑھیاں ہن، تاں میں پریکٹیکل کر کے ݙکھائے۔ 2010 دا سیلاب ہووے، کیتا میں اپݨی ذات واسطے، اوکوں میں اڄ وی سیاست واسطے استعمال نہیں کریندا، کیونکہ میں جیڑھے علاقے اچ کیتے ہو، میں اتھاں سیاست کائنی کیتی، میں حلقہ ݙوجھا چݨے، لیکن او خوش قسمتی ہے کہ او حلقہ ولا انہاں ہی ول ڳئے، تاں او ہک اللہ دے طرفوں تھئے۔ میں اوں حلقے اچ کائنی ڳیا جتھاں میں اے سیلاب اچ کم کیتے۔ اچھا، ایویں میں ہݨ 2023 دا، 22 دا سیلاب ہووے، تاں اتھاں اپر علاقے اچ ملغانی صاحب کل پروگرام اچ کٹھے ہاسے، او ذکر پئے کریندے پن، کٹھے رہ ڳئے ہاں اتھاں۔ میں خود سر الحمدللہ ٹانک توں گھن کے تے روجھان تک میں خود سیلاب وچ رہ ڳیا، تساں بلکہ میݙے پروگرام وی ݙیہدے رہے سو، تونسے والے پاسے، کوٹ مٹھݨ والے پاسے، مطلب اس پورے علاقے دا وزٹ کیتا ہے کہ جتھاں لوگ سمجھدے ہن، میں آہداں کہ سندھ وچ بڑا سارا نقصان تھیا ہوسی، کیونکہ سیلاب دا جناب نے ذکر کیتا ہے، تاں یا باقی علاقیاں دا، میں سمجھداں کہ میݙی دھرتی دے اتے ٻہوں زیادہ نقصان تھیے۔ اوندی وجہ ہے کہ اے او دھرتی ہے جتھوں دا کسان مطلب اپݨی زمین دے وچوں ہیرے جمیندا ضرور ہے، سونا جمیندا ضرور ہے، لیکن اوندے نصیب نہیں تھیندا۔ جی۔ تے میں تہاکوں عرض کرنا پیا ہمی کہ سیلاب ہووے، ایویں زلزلہ آئے کشمیر دے اندر، میں باغ 6 مہینے رہ ڳیا، میں اتھاں ووٹ کائنی گھنݨے۔ تاں میں ٻاہر ہامی، میݙا دل کڑھدا ہا بھئی میں کجھ کر نم سڳدا۔ میݙے کول تنخواہ بے بہا ہئی، اور اوں ویلے پاکستان دے اندر لوک اتنی تنخواہ سوچ نہ سڳدے جیڑھی میݙی ہئی۔ کویت دے اندر 6 لکھ روپیہ، اور 2010 اچ اتھاں کائنا ہئی او۔ تاں آکھݨ دا مقصد ہے کہ میں ایݙا پریکٹیکل، میݙا ماضی گواہ ہے۔ اچھا، میں ڈاکٹری کرینداں، دنیا ڈاکٹر اوکوں پیسے واسطے، پیسے سورس آف انکم واسطے کریندن۔ یقین کرو کہ میں اڄ دی ݙیہاڑ اچ اگر 60 مریض ݙٹھے، تاں اوندے چوں 30 ایجھے ہن جیڑھے آکھن ساݙے کولوں فیس کائنی۔ میں انہاں کوں فری ݙٹھے، اپݨی ذات واسطے ݙٹھے میں۔ او نہ میݙا سیاست نال اوندا کوئی تعلق ہے۔ ݙسݨ دا مقصد صرف اے کہ تہاݙے سوال دا جواب اے کہ میں پریکٹیکلی جیڑھے دعوے ٻیٹھا کرینداں، میں پریکٹیکلی کریندا ٻیٹھاں۔ میݙے کولوں ایں ٹائم 650 دے قریب، 700 دے قریب مریض ہے تھیلیسیمیا دا، جیندے واسطے میں فری آف کاسٹ انہاں دا کوئی پیسے نہیں گھندا، فیس نہیں گھندا، وارڈ چارجز نہیں گھندا۔ اور خون دا دوستیں کولوں کوشش کریندے ہیں کہ جیڑھے ٻالاں دا خون انتظام تھی سڳے، اساں خون انتظام کریندے ہیں۔ صرف اللہ دی رضا دی خاطر۔ اور میں اے چاہنا کہ اساں، کیونکہ میݙا ایمان ہے، اساں مسلمان ہیں، حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم دی زندگی ساݙے واسطے مشعل راہ ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے جیڑھا کجھ وی کیتے، او تہاݙے ساݙے واسطے مثال ہئی۔ اور آپ نے ہر او چیز جیڑھی ایں معاشرے، سوسائٹی، یعنی کہ تساں ہمسائے دے طور تے ݙیکھ گھنو، پیو دے طور تے، کہیں وی رشتے دے طور تے ݙیکھ گھنو، انہیں پریکٹیکل آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کر کے ݙکھائے، انہیں کوں ضرورت نہیں، ساݙے واسطے کر کے ݙکھائے نے۔ تاں ساکوں کرݨا پوسی اے سارا کجھ، جیڑھا اساں دعوے کریندے ہیں۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے نبوت دا اعلان کیتا، 40 سال بعد پہلی ڳالھ کیتی نے کہ اے لوگو، میں تہاݙے نال کݙاہیں کوڑ ماری؟ اے لوگو، کݙاہیں میں تہاݙی امانت اچ خیانت کیتی ہے؟ ایندا مطلب ہے کائنات انہیں ݙو لفظیں تے کھڑی ہے، سچ تے دیانت داری تے۔ لیکن بدنصیبی ہے کہ ساݙے وسیب دا ہر عہدے دار، جیڑھا وی جتنے وݙے عہدے تے، اتنا وݙا خائن ہے، اتنا وݙا جھوٹا ہے۔ ہݨ میں اتھائیں کئی دفعہ لوک آہدن سیاست کوڑ دا ناں ہے، تساں ڈاکٹر صاحب کیوں پھس ڳئے وے؟ اچھا، ایویں اے تاں میݙے فیلڈ ہے، شعبہ ہے صحت۔ اڄ تک کہیں پولیس دا بندہ، میں دعوے نال آہداں، میݙے کم وی تھیندن، اللہ دی رحمت ہے، اللہ تعالیٰ دا کرم ہے کہ انہاں دوستیں دیاں مہربانیاں ہن کہ دوست، میں انہاں کوں جائز کم ݙسینداں، اور میݙا 1 روپیہ اڄ تک نہ میں کہیں غریب دا ݙیوائے، میں میڈیا دے طور تے ایندے نال تاں۔ اور کہیں غریب دا نہ اڄ تک 1 روپیہ ݙیوائے، اور جیڑھا کم وی کروائے مفت، اور انہیں کوں وی، پولیس والیں دی وی مہربانی ہے، محکمے والیں دی وی مہربانی ہے کہ او عزت احترام کریندن۔ میں سچ دا کم ݙسینداں، اور کݙاہیں اڄ تک لین دین والا، میݙا یعنی کہ ایک دعویٰ ہے بھئی اللہ تعالیٰ میکوں اگر موقع ݙتا تاں میں پولیس دا جیڑھا اے لین دین ہے، رشوت ہے، اے ختم کرویساں۔ جائز کم ہر بندے دا اتھاں فری آف کاسٹ تھیسی۔ تاں او اڄ وی بھانویں میں کہیں عہدے تے نہیں ٻیٹھا، میݙا مفت تھیندے۔ اور ایویں پٹواری ہے، ایویں واپڈا ہے، جتھاں وی دوست ٻیٹھن، انہاں دی مہربانیاں ہن۔ کہیں دوست دا میں اڄ تک 1 روپیہ کہیں غریب دا نہیں لواوݨ ݙتا۔ کیوں کہ میں دعویٰ نہیں کریندا، میں کوشش کریناں بھئی عملی کم کریسوں تاں او کجھ، اور ایں ڳالھوں میݙا ہر ایں اچ، چاہے او ٹاک شو ہووے، چاہے او میݙا کوئی پروگرام ہووے، تاں میں ہک انہاں کوں اپݨے وسیب دے، صرف 270 دے نہیں، وسیب دے لوکیں کوں، پاکستان دے اپݨے ووٹر کوں اے پیغام ݙیساں کہ ووٹ نہ جگیردار دا، نہ تعلقدار دا، نہ سرمایہ دار دا، نہ ٹھیکیدار دا، ووٹ صرف کردار کوں ݙیو، بندے کوں ݙیکھ کے ݙیو۔ او سر ݙیکھو، ڳالھ سݨو، ہا، جتنا پارٹیاں ہن، اے سارا غلط نہیں ہوندے، سارے لوک غلط نہیں ہوندے کہیں وی پارٹی اچ، اور سارے لوک فرشتے نہیں ہوندے، اور کرپٹ وی ہوندن، ہر قسم دا لوک ہر پارٹی اچ ہوندے، لیکن جیڑھا نمائندہ تہاݙے علاقے اچ کنٹیسٹ کریندا پئے، ساݙا ووٹر اوکوں ڄاݨدے، اوندے کردار کوں ݙیکھ کے اگر ووٹ کریسی تاں انشاءاللہ پاکستان اچ کوئی نہ کوئی تبدیلی آسی۔ ہک ݙوجھا تساں جیڑھا سوال کیتے کہ اتھوں دے لوک ویندن، پارٹیاں اچ شامل تھی ویندن، سر میں تہاکوں ہک عرض کراں کہ میں کہیں پارٹی اچ شامل نہ تھیساں۔ میں جیڑھی پارٹی کوں نال ایہو کریساں۔ ڈاکٹر صاحب خیال کرائے، جمشید دستی وی آہدا ہئی تے اڄ کل او پی ٹی آئی دا حصہ ہے۔ سر میݙی ڳالھ سݨو نا، میں تہاکوں آہدا ٻیٹھاں نا کہ میں کہیں پارٹی کوں جوائن نہ کریساں، میں پارٹی نال اتحاد کریساں، اور انہیں دے کول پہلا میݙا او ہوسی کہ جی میݙے وسیب دیاں جیڑھا محرومیاں ہن، اور خصوصاً، کیونکہ میں وݙا ڳالھ کریندا نہیں، میݙے کول چھوٹا عہدہ تے میں اپݨی اوقات دے مطابق ڳالھ کراں کہ میں اپݨے کم از کم حلقے اور ایں اپݨے ضلع اچ یونیورسٹی، ٹرشری کیئر ہاسپٹل، میڈیکل کالج، زرعی یونیورسٹی، ویٹرنری یونیورسٹی اور ہر یونین لیول تے اپݨا ہائر سیکنڈری سکول اور بیسک ہیلتھ یونٹ۔ اے میں او ڳالھیں ٻیٹھا کریناں جیڑھیاں پریکٹیکل ہن۔ اور اوندا کوئی اے دور دی ڳالھ نہیں کہ میں کہیں ترقی یافتہ ملک دی ڳالھ ٻیٹھا کریناں۔ اے ساݙا وسیب دا ہے، ساݙے نال والا حلقہ ہے، اعجاز اچلاݨے والا۔ اتھاں ونڄ کے ݙیکھو، اے ساریاں چیزاں موجود ہن۔ کیوں؟ او کم کریندے، غریب آدمی ہے، عام آدمی ہے، دیہات دا نمائندہ ہے۔ او کہیں پارٹی نال ہووے، میکوں اوندی پارٹی نال نہیں، میکوں اوں بندے دا میں متاثر ہاں، کیونکہ اوں اپݨے وسیب واسطے کم کیتے۔ اڄ لیے دے اندر تساں ݙیکھو، ترے چار یونیورسٹی دے کیمپس ہن اور اوندے ٹی ایچ کیو لیول دے ہاسپٹل ݙو ہن، لیہ اور کوٹ سلطان نال نال کھڑن تھے۔ اور اوندی ہر یونین وچ ونڄ کے ݙیکھو، آر ایچ سی ہے، اور اوندی ہر یونین وچ ونڄ کے ݙیکھو، یعنی کہ ہائر سیکنڈری سکول ہے اور خصوصاً گرلز دے سکول ہن اتھاں دھیریں دے۔ تاں میں سمجھداں ساݙیاں دھیریں، ساݙے وسیب دیاں بیٹیاں، اساں کیونکہ عزت دار لوگ ہیں، اساں اپݨے ٻالیں کوں ٻہوں دور نسے بھیڄ سڳدے، چاہے اساں غریب ہوں، چاہے اساں امیر ہوں، ساݙے کولوں پیسہ وی پیا ہووے، اساں اپݨی دھی کوں کلہا نسے بھڄیندے۔ اگر گھر دے وچ کالج سکول ہوسی، او غریب دی دھی وی پڑھسی، او امیر دی دھی وی پڑھسی۔ اور جیڑھی ݙیہاڑ میݙے وسیب دیاں دھیریں پڑھ ڳیاں، اوں جیڑھے میݙے وسیب دے گھر، ہر گھر وچ کالج کھل ویسی، ہر گھر یونیورسٹی ہوسی، کیونکہ ماء اپݨے ٻال کوں خود تربیت کریسی، خود تعلیم ݙیسی۔ تاں آکھݨ دا مقصد ہے کہ اے او ہوائی ڳالھیں نہیں، اے پریکٹیکل ہن۔ اور انشاءاللہ اگر میں کہیں پارٹی نال الحاق وی کریساں، کیونکہ اے ضروری وی ہے، اے نہیں کہ ہاں بھئی میں آکھاں میں ٻاہروں ٻیٹھا رہساں تے میں کم کرویساں، ایں نہیں ہوندا۔ اگر کہیں نہ کہیں کوں سپورٹ کرݨا پوسی، او ساݙے کم وسیب دے تھیسن، میکوں جو لوگ نمائندگی ݙیسن، میکوں کجھ کرݨا وی چاہیدے۔ تاں میں اے وعدہ کرینداں رضوان بھائی، اے اڄ میݙا وسیب نال اور میݙے بھرا دے نال وعدہ ہے کہ میں جو کجھ پہلے وی آہداں، او پریکٹیکل کرینداں۔ بھاویں میݙے کولوں کوئی عہدہ نہیں رہیا، میں پریکٹیکلی کرینداں او کجھ، جیڑھا کجھ آہداں۔ اور اگر اللہ نے میکوں موقع ݙتا تاں میں کم از کم 270، تاں میݙا انتخابی حلقہ ہے نا۔ میں تاں دعا کریناں کہ اللہ سائیں تہاکوں موقع ݙیوے۔ اے آن دا ریکارڈ ہے، اے ویڈیو ول میں تہاکوں ݙکھیساں دوبارہ، دوبارہ اپݨے چینل تے چلیساں۔ اچھا، میں وی ہک اڄ تہاکوں آہداں جی کہ میں انشاءاللہ، اللہ اگر میکوں موقع ݙتا، تاں میں اے آہداں کہ اے میݙا بھرا اے ویڈیو ونڄ کے ہر حلقے چلیسی، اے ݙکھیسی بھئی ڈاکٹر عمر فاروق کیتا ہا، تساں وی کرو۔ ویری گڈ۔ ہاں، تے ڈاکٹر صاحب، اتھاں ہک چھوٹا جیہا بریک گھندے ہیں، ول اڳلے ایپیسوڈ وچ اساں پروگرام دے آخر والے پاسے ونڄݨے۔ تاں ناظرین، ساݙے نال جڑے رہسو۔ یقیناً دل دا او درد ہے کہ جیڑھا ہک غیرت مند دھرتی زادے کوں ہوندا ہے، اور یقیناً اے درد کݙݨ جاڳدا ہے، جݙݨ بندہ پردیس دے وچ ویندا ہے، جݙݨ بندہ ٻئے دے ملک وچ ویندا ہے، جݙݨ بندہ پردیسی تھیندا ہے، اتھاں ونڄ کے اے محسوس تھیندا ہے کہ یار، اے کم ایں ملک وچ، ایں دھرتی تے ہن، تاں میݙے وسیب وچ یا میݙے گھر وچ یا میݙی دھرتی تے یا میݙے شہر وچ ہوون نا، تاں کتنے پیارے لڳدے ہن۔ تاں ناظرین، جڑے رہسو ساݙے نال، ملدے ہیں ہک بریک توں بعد، اڳلے ایپیسوڈ وچ تہاݙی ساݙی ملاقات تھیسی اور اے گفتگو کوں اساں اتھاؤں ہی کنٹینیو کریسوں۔